Hello, ripengrang. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alni videona. Da·alde chinga VBS program re·angtokenga. Iarang re·tokengjok. Balbin ijana. Mitamde re·angtokengjok mikkangchi. Da·o chinga re·angengjok. Mitamde re·angtokaha. Da·o ia madamrang re·enga, master madamrang. Mobilerang atamani gimin camera clear ong·ja. Ia videoko chakchike niangpabo. Camerarang namjani gimin pemele man·a. Tango sokakoba mesokatgen. Da·ode chinga ramakosa re·angmiting. Hai, ian jelma, isan ia tokang tamde. Da·alde ian VBS program. Sukrobar attam ong·a. Da·o knal Sonibar sal donga. Da·ode giljasa re·angengjok. Namoba namjaoba chingni VBS program re·akosa vlog video tariatengjok. Like ka·bo mo. Oe, na·simang nisok ong·ode like aro share ka·bo. Ian Nokdang Mix TV channel ong·a. Manderang phone ka·atenga. Uni uan dongchengaignok. Da·o sorokko che dobaengjok. Nana daktokenga manderang. Da·o chinga Migua Songmong mondolio VBS programko ong·atenga. Da·o ua biapona chinga re·enga. Da·al attam. Tasio salni programde matchotbaha. Da·o giljana chinga re·tokenga. Ia videoko chakchike nipachina anga na·simangko mol·mola. Like aro share ka·na gualpanabe, dakchakgrikna. Anga bang·anan angan·tangba dakchakatenga. An·ching A·chik jat ong·e A·chik jatna an·ching dakchakgrikna anga na·simang sakantikon mol·molatenga. Chinga sokbajok ian biapona. Da·o mi, mi attam cha·na ong·tokengjok, line daktokengjok. Dangdike on·giparang, ma·giparangoni pa siu timo ne wa, ne taiwa. Jakpar pun petega. Ia line katu sarba cha·tokengjok. Da·o ian mi attam cha·manimani 6 bajioni gilja a·bachenggen. Ian line daktokengjok. Da·alni videode iasangne. Ia videoko nisogipa sakantikon mitela.